Ассаламу алейкум ва рахьматуллагьи ва баракату, азиз гьуьрматлу подписчикар, мигьманар йишни каналын «ЦӀахур йихъбы санаб». Зы ворна Умме Рамазанова. Къийна ши кӀыры гьелесын шаир Валегь Гьамзатни шеърбишихъа. Шаир Валегь Гьамзат ворна Сувагыл хивеенчена. Мана йишни йихъбишни миллетна шаир ворна. Шаир Валегь Гьамзатыхъа йишни мизел откӀунийн хаӀтта шеърбы водунбы. Шеърбы хъаӀдаӀхъаӀнбы Сувагыл хивыни имам Агили. «Едина миз». Гьайни дюнйейл геед джигабы, геед оьлкабы зы алеткар. Гьарни джигее са джурайн сес водкар, бишеди водкор. Гьар сесылхъа зы гьайкъу, къувет авхъуна са гевхьинее, калмабишее йикӀ гьайкъар, гьар калма кьойи хевхьинее. Калмайн джанак цӀайий хъахъа, мизен джуваббы ихътахъа, пелтах хьана миз авхъуна, гьуджоо йигъний залхъа эхъа. Йугба дишее захъа къувоб, къудевхаӀнсий миздеш аха, наӀхуӀдний хъалес маӀънийбы, едни мизел калма дяха. Уйге маӀънийбишда кок, кокал ооъаб алееле окь, йикӀессе авхъас ваӀхае, асфальт хъоту хъооте бокь. Йишди мизел зы окӀанас, шу ыкканан зы алегье, една миз ивийгал воб, дешин сабыр за къадегье. ХаӀтта мизар зас хаӀт хъиха, гьам франсуз, гьам ингилис, гыргынчиле йидж миджагба, йидж уфтанба една миз. Партагъбишее гьоокьана къан чини балайс вуха гьайран, зиме сувал оона къаджир, една миз сувайн райгьан. Касибишее наджаб девшее, гьалавшее тӀурее, тӀетӀее, зас ыкканан гыргын ээше, хылехъа кьалам алептӀее. Вахъа воохье йигъна фыкыр, анджах йизын чик кьиметӀ гьаъ. Йигъна хьинне деш ва мана, хъора медынчик шиметӀ гьаъ. Гьар маӀънийхъа чина миз воб, чини мизел йушан гьеъэ. Санчее шад хьее, санчее дерд воб, чини дердыс ортах ихье. Иш йигънанар вуджер хъехье, мичӀахни са хаахъа ичӀее, мыкӀани даман диб кьидедже, къелбы хъеткьыр чее къатичӀе. Йугра илекке, халкь вушее, наӀъбий авхъу една миз, шинаб мизее сормат авъээ, гьаманке йидж вихьес темиз. Ватан девхьее, ва алегьес ватанден ахв йихъий, миз апкӀынеене ду дихьес, чиле йугда эхьи хъикӀий. Ватан дешда вор гьам испан, гьам франсуз, гьам ингилис, ийгал иреха миллетбы, чахъа девхьее една миз. Са иш гипхьы неир гьиху, ватанлехъа хъадирхьее, йикӀел къадагьын сувабы, ватаннимее йикӀ гъариб хьее, касиб хьее, медын дехьее, йикӀел ооъаб маӀъний ихье. Една миз, сайыб ватан, гюрдоохьена едий бала. Ватанни коксил миз эйхъа воохье гьыгъадкана кьала. Мани кьалайна кьаравул ихьес ыккан гьарна цӀахур. Дюнйе воллу ыӀкъийкыреер, маа деваакӀас эввел-ахыр. Эйе ики, зы ухьингъаӀ, абини гыргынгъаӀ, шингъаӀ. Едни мизес гьайран ихьа, гьалар о ци хъадырхьингъаӀ. Ана Валегь Гьамзат чудина ворна ана шеър.